來看著，其實該下有講著1988年還我母語運動以後，在這個社會裡恁多年來，過忒30年了嘛吼，30年來，𫣆俚臺灣有麼个變化吼？𠊎想第一個愛講著，該時節臺灣个當多个運動乜興起，像𫣆个婦女運動，然後佢這兜帶來麼个改變呢？其實也係跈等臺灣个社會在改變，像兩性个平權，然後細妹仔同細倈仔工作个薪水都係共樣个，以前斯無共樣，這下同工同酬吼，就係共樣个薪水。𫣆俚還有呢，臺灣个婦女有這個社會个福利同以前就無共樣，以前斯細妹人全部無麼个社會个福利吼，這下有，有麼个福利？第一個就係降細人仔有育嬰假，以前哪有麼个做月仔，當多人客家婦女早期个時節，做月仔做，降吔細人，也無月仔做，也無做淰，就愛下田去工作，揹等細人去工作，當多人都會恁樣。這下勞動部該時節係勞動局啦吼，該時節就講，𫣆俚臺灣个女性工作有該育嬰假，然後也強調講，𫣆俚女性也係獨立个個體吼，就係自家毋係附屬於細倈仔，也毋係附屬於阿爸，也毋係附屬於細倈人个。這係第一個，還有該盡重要，𠊎就係一隻。該時節𫣆俚結婚以後啊，就做得分你選講不冠夫姓。該時節細倈人就講，當多个早期个婦女，就看若个阿婆啦，抑係阿姆，當多人就四隻字。哦，該時節就變成佢係男性个附屬者吼。可是80、90年代這個女性運動開始以後，就係變成講所有个女性佢結婚以後，佢保有自家个名姓啦吼，這係最無共樣个。還有另外一個盡無共樣个，就係該時節𫣆俚講个細妹仔做毋得分這個財產吼。可是差不多80、90年代以後，民法親屬編的改變，改變了很多的家庭，也改變了夫妻財產的分開。該時節開始講，餔娘人佢也做得分財產，細妹人也做得來分這個財產。這可能係盡重要个，也分這個客家女性一隻自立自強个表現啦吼。𫣆俚講著1988年以後，當多个母語運動開始落實咧吼，母語个頻道，差毋多1990年代个時節，像客家个寶島客家電視臺，佢也從該地下臺變成公共化，第一隻寶島客家電臺係𫣆俚个廣播電臺，基金會个電臺，就做得全面來講客家話个廣播。然後該時節，90年代个時節，公共電視、民視這兜、台視這兜客家電視臺，也有講著，做得有客家个節目開始。真正開始可能係第一擺个政治改變以後，民進黨个執政以後吼，正有這個客家个電視臺个成立吼。𫣆俚來看著這個影響，影響兜仔麼个？後生人，佢這兜開始也投入哩，做得講客話，像這左手片个就許秀儀小姐，佢這下去高雄个客委會上班，𠊎特別愛講佢，係因為佢毋係客家人，佢係客家心臼，鹿港人，全部做得講一個南部腔个客家話，在以前完全做毋著，因為客家還我母語運動以後，這兜後生人就做得做這兜事情。有个創作者，小說个創作者也較多，像張淑玲吼，這個張淑玲小姐，佢乜係開始寫兜仔東勢客家莊个事情，也轉去做田事，吼。